mũno, kwa inyia witũ, Mama Veronica, na syana syaku, andũ ma mũsyĩ wa Mwanga, anyanyae ala tũũkie kyathĩnĩ kĩĩ kya Mwĩai, na ma siasa tũtongoesw'e nĩ mũtongoi witũ, Mheshimiwa Kalonzo. Mwĩai nĩ mũseo, na mavinda onthe. Ĩĩ, nendaasya Mwĩai nĩ mũseo nĩla mũnyanyae witũ ũkomete ĩsandũkũnĩ ĩĩ. Tondũ kwawetwa, nĩtawa Makali wa Mũlu, ninye mũmbunge wa kũũya Kĩtui kya Katĩ, na nendaa nĩtye ũekeo kwa ala tũka twĩ asele, nũndũ maseleilwe me kwakwa. Twĩ na kyathĩ kĩngĩ kĩ Saint Angela's Girls, na ethĩa no mpaka twĩsĩlye mũnene kũu. Kũu ala mwoona twoka tũandamanĩte mũnene tumĩte kũu, mũtwekee nũndũ wa kũselewa. Nĩmwatwekea? Nasye, nendaa ũnengane ũkiakisyo mũno kwa mũnyanya wa Mwanga. Na ũkiakisyo wakwa, na ũkiakisyo wa family yakwa. Kĩveti kyakwa ũkie kũu mbee wakwa kyoko kidogo, ndisilye ngalĩko ĩva, no ngamo vala wĩakeka ngoo mũkamwona. Ĩĩ, kĩu nĩkyo kĩveti kya Makali wa Mũlu e kũu kwambĩa masaa ma kwakya. Kana ngawĩthĩe nĩtweka ũkũta kwasya nĩ pole na andũ ma Kĩtui kya Katĩ ala nĩtwĩsĩ mũtumĩa ũno. Mũtumĩa ũno namũmanyie kwĩsĩla kwa Bishop Masila wa Mũsyĩmi, ũla nĩ mũtũi wakwa, na nĩ ĩthe wakwa ĩkanisanĩ, na nĩnamwona vaya naw'ĩka ngũ na kwoneka ũmanyĩke. Namũmanyie ĩvinda kwĩsĩla kwa Bishop ũsu. Na ĩla niilye vaa, nĩlilikanaa kĩndũ wakũlilye Bishop, ĩla Bishop watiwe nĩ kĩveti kyake kya mbee. Na inasya, nalilikana ũndũ wamũkũlilye, nolanilw'a ngakũlya kana andũ make nĩ kũkwatya kĩ kyaw'o. Nũndũ amũkũlilye atĩ, we Bishop Mũsyĩmi, wendaa kĩveti kyaku kĩle o kw'a vakw'e ũũ? Na kyatw'ĩka kĩ thayũ, wendaa kĩtw'ĩke thayũ, vekala ũu, vekala ata, vathi ata? Inyie lũkesi nĩwe ambũlanĩlya. Nĩkwatya Mũsyĩmi nũlilikana ndeto isu. Kũu Mwanga nĩ mũndũ wa andũ, na nĩwe ngwasya Mboni ndũtw'ĩka nesa wĩtwĩa vaa kwa Mwanga twĩkanene siasa. Nake mũndũ ethĩwa nĩ mwĩsĩ ĩla mũsumbĩ, ĩla Mheshimiwa Kalonzo waĩ mũnini wa mũsumbĩ Kĩvakĩ, Mwanga nĩwe waĩ PA wa Kalonzo. Yaani Mwanga ekala PA wa Kalonzo myaka 5 ovisinĩ wa siasa. Mũkatwĩa mbaitũ twĩkawete siasa vandũ vaa. We mwaitũ nĩ pole. Nĩsĩ mũsee nũthũmbũie, lakini nũndũ Mwanga ũnekaa maũndũ make, nĩnĩsĩ nũneeaĩte. Nũndũ tũmwĩsĩ. Ta wĩ kĩndũ nakĩa, nasya, vai, kĩla mũndũ no wĩkw'a. Kũu twendaa twasye atĩ nĩ pole na andũ ma ĩlio yĩĩ ya Kwa Vonza ward, mwĩw'e mwenenge pole, andũ ma Kĩtui Rural ala mũtongoesye nĩ Mboni, mwĩw'e mwenenge pole. Lakini twasya mbaitũ, Mwanga ũketha nũekalanga myaka ĩngĩ 10 ĩkavika. Nĩ sure naye vaa ĩsandũkũnĩ ĩĩ wendi wake wĩ twavika 2027, Mheshimiwa Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ. Nĩw'o kana nĩ ũvũngũ? Nĩw'o kana nĩ ũvũngũ? Ũu nĩw'o wendi wa Mwanga. Nũndũ nĩwathũkũmie na Mheshimiwa Kalonzo na nĩwĩsĩ strengths sya Mheshimiwa Kalonzo. Unfortunately, Ngai ndekaa makosa, ũu nĩweka ata? Nĩwĩthĩie. Kĩla kĩngĩ, no mpaka twĩtĩkĩle. Thĩna ũla twĩ naw'o nthĩ ĩno nĩ mũnene mbaitũ. Na ethĩwa mwĩenda twĩũneenea, mũthata nũũtũwaa twĩ nyũmba kwitũ. Nũndũ mpaka thĩna ũsu tũũneenea, ethĩwa tũkwenda tũthi vandũ. Kĩndũ kya mbee, inyuĩ nĩmwĩsĩ vyũ, suo, mũndũ w'onthe ũla wosaa mũsala Kenya, mũndũ wĩ payslip suo wa Kenya, alikile akwata payslip yake mwisho wa mwei akiwa ta wĩa. Nĩw'o kana nĩ ũvũngũ? Vaa ve andũ ma payslip. Mwĩw'a ngatĩ yu kasongete ata? Tio mũkew'a? Because this government has decided to take all what it takes to have our payslip reading zero pale bottom. And we want to say this. There is no way you can talk about economic growth when you are not allowing your people to have disposable income. Those two go together. Kwoou ethĩwa mataxi matiwe mate kĩndũ mũvuko, ndũkanene economic growth. Na programs syaku ila wĩkĩte syonthe, she will not be implemented because you're not collecting taxes. Ili economics. Na yĩĩ nĩyo nĩ mũndũ wa PhD, no nĩ akĩkathĩa na PhD yake. Yu PhD ila tũkwenda. PhD and ma PhD ma ikelele. Meko mekaa ũthũkũma ũkona, "Ĩ, vaa ve PhD na vaa ĩvo kana ndĩvo." Kana na tene andũ maitũ. So if you are really a genuine PhD holder, you don't have to talk about it. Your deeds and actions will talk about your PhD. The way you conduct your business, the way you plan your things, na andũ me benefit from your PhD. The other thing, colleagues, andũ maitũ, Mũkamba asya mũndũ metho ndeyawasisya. Kana nĩwe yawasisya no mwene. Inye nĩ mwene ndalili, mbalĩlĩ. Mũmeona ndalili? Ndalili ya kũthiva. Yeah. Na yu ũketha wĩ mbalĩlĩ na kũtha ndũkwona na wĩsilya nangĩ makwone, we wĩ mwowe, ũla woiwa Biblia wewetaa ĩla ĩvuku ya mindo. Ama sivyo? Kwoou we mwana mbalĩlĩ, this is the time to rally behind one of us, tũthi vala tũkwenda ũthi, na nthĩ tũmĩvĩndũa. Ngĩmina nasye, our education system, colleagues na friends, kĩsomo kitũ, nona tũlĩthaũka nakyo. Yaani, ũi kana ka Kenya, kai standard 1, kaĩsĩ kai university mwaka wĩva, na kai university ĩtawa ata, ilyĩ ata, nũndũ mũvango o na ti mũtheu. Ndwĩsĩ wamina standard 9 ũthiva. Amwe standard 9 kwĩ ilasi. Kwoou we want an education system which you can predict and say, "In 20 years, I will be this place." Na ĩsu ĩkaetwe nĩ Mheshimiwa Ruto, no na mamlaka ma serikali ĩvinda ĩĩ. Kwoou ithyĩ twasya, mbaitũ kala kĩkũtũmĩnĩa mũtumĩa ũsu, nĩ kwĩthĩa ũvũngũ nĩw'o wingĩvie mũno. Inyuĩ nĩmwonie mũsumbĩ ũkũthi o kĩla vandũ athi akuusw'a mbu. O kĩla vandũ athi akuusw'a kyaũ? O na kansala vaa akuusw'a mbu vaa kwake, mũmanya maũndũ nĩmathi kyaũ? Na imalutwa maendie naĩ, kumĩla nambĩe kuusw'a mbu. Kamwe kwonu ĩndĩ. Kweka nĩvike vau, twasye our brother Mwanga athũmũe na mũuo. Na yu mwĩtiwa nesa, nyie nĩwakũĩa Kĩtui kya Katĩ. Kũmasya makalĩ nĩmavĩĩe. Na maendee na mwako. Na ethĩwa nĩ wendi wa Ngai, nĩmakwaka Kitui County. Athimwai na mwĩthwa na ĩvinda ĩseo. Asante. Mheshimiwa Makali, asante. Ndinaasya mwĩkana siasa, naasya mũsummarize. Kana tiw'o? Ve kĩndũ kĩtawa kũneena siasa na kũsummarize kyaũ?